Ekawa. Ha? Ah, aine ua le, so si heba. Hadia ba? So si heba, aine coba. Ah, ho rongo duria ke ba. Hadia duria, hadia duria khöda ba lö? Aine ua. Hadia lö? Ah, so dari bulu dro, bulu gowida khö mato mege. Ah, aine ua talau mo dada. Hadia manö fa se khö puto. Ah. La hadia duria ba lö? Fefu ta'ila mo yo ba da. Ha? Ba so nonama gabunde no. Hmm. Hilo wala ni lö ila nia höwa. Wa na wa nia da ba so. Hosa ia la, lafo yoto yani ba afu. Tola möi ni su'a atö mani manya ha dalu ba ibu. Iro wa. Yo tore ba amu fu. Ba ila wa. Hmm. Hate fa ni ruma ökhö mangarö-ngarö mana beli dunia. La dia itu ura-ura. Isu ahan lu mo le lu ya. Lö. Ila umane ba da'ö. Umane alai dania khöna da'ö gua rasa ina le sura gua. Lumana. Lö walanga, lema mangai ruma ökhi ahö, de ba fo mane ya. Ba ebua na wa sahi. Ba ini sekolah nönia ba da'ö, ba ini sekolah nönia ba da'ö. Ba lagi itu beli bina yomo. Da'ö mege no'i. Eh. Hafai ba garo gonia ya hö. Eh, bulu ba. Eh, ta dosa. Ha? Ai, buru me no mamikir gu ba sekolah to no, ane muhalö ira le. Hmm. So ai khö, i ruma e khö la kiri khö gefi. Da'ö imu. Ila ya, ila ya da. Bon. Uhagu no mo no fasökhi. Sia siga ya hö. Eh, a tölu lantai. Lö walanga e. Bali wa sa ini ya. Ni sudah ke ba bawah usinya. Beri bare nia ya hö. Eh. Lö walanga. Ba so mo ga bongi bada dani. Ha? Ufa duni sura. Wa. Ah, ada khöni. Padahal bena harda lö i ba lö. Ah, bila asa dia wa khögu, khögu, hal khögu, lu apa la khögu. Alai na tugu olofo ira, ladi na wa le ira danö raba lö. Ya, mis khönia. Eh. Ada maka sunya. Ya le khöna lö ini. Eh. Eh, lö wala. Baru te khöna sai. Hal khögu ya hö. Eh. Ha? Ba lö ana wa ya, ma misa-misa mane misa supaya. Ai. Aine fisa-fisa khömi na i ba. Ha? Aine fisa-fisa khömi na i. Na mi fisa sa khögu lu be. Te dia hö. Ah, alö bikö ni ada. Apa fu ni mati ya. Ya lö. Eh. Na hal khögu ya khömö. Aku na tefif. Eh. Ah, dani ma. Ile. Ha? Supaya. Dia bisa itu mana mana bakal tadi gua lagi na ada gua saya. Berbaru mul mul. Tenga aku tu sare ya ianya hö. Oh. Hilu wala ini. Abi khöna do bisa soaya. Ya'ia tenga faya. Bagian sa sifat talifusö khöra wa. Ha? Isu. Dela bede dura bu ya. Ai sa sifat talifusögu. Ha? Lalu ke moto. Wala. Lalu ke honda. Yele. Ada manö ni wagu? Labe TV so. Labe. Kayo re ya. Kayo. Walanga e. Ha, ba da'ö ia na lawa'ö, ono matua da'ö, sifat talifusö da'ö. Öila da'ö ia dawa. Mito bala saya i. Ai hawa'ö la le manö. Oh. A iso gine töbö ba mito bala le ba no khönia. Berarti sifat talifusö khöra öla na yezonia dena le labi khönia hö. Eh? Eh, saya belu. Berarti ya tau khö so döna-döna khö talifusö no fa khöna nomo. Eh? Mana le ya hö? Lö. Yele. Atulö sabu le na mi föna busa tau memang tola mane gibale ya lö la, tapi hami so mo fu mata lucu itu sampai tau sai. Rumah mane oge ya, ti ala de khöra ladi hem. Ah, ada aku ya. Ke busa efek di dana tua. Da aku ya. Itu bala fosa ya wa. Ai sepadi busa ya. Eh. Oh, iya. Ih. Ayo. Ih, soalnya kita telah punya. Walanga i. Afu ai. Aduh. Ya, bikin. Ini lo. Ya, bikin tuh yang nyala ada gitu. Sina de dari yo, ini. Afu ai nasa. Apa lu mana tuh? Ya. Nah, oke. Ini mah nggak mana ya? Eh. Aduh, mana, mana, mana. Aduh, wa khömö. Lö eluaha na busa. Ini lö walanga ju le. Berwala le, dan rami khömö itu terima nukul dani misa. Ih. Bawa khöna ya hai. Lö hadi sae ba bat na badaso odo ya badaso getö. Isana mo mane sa tö uta tak ya. Ya lö, afu manu ya saida nia lö. Alai na mate ara manu. Aduh, wa khömö usaha khö nagi kayo si mane odo ba. Kalau na tetap nani kali sida ma ibu ba ya. Ya. Aduh, wa khömö si mane di fayani gu si mane da'ö. Lö sa nyau. Lö sa fa nyau. Mate ba zinga lala. Ai, lö wösa'e hö he, wa khömö lö sa'e hö lö. Halo? Ah, aduh, wa khömö he. Aduh. Lau. Oke, wa? Oke. Dai ba ga bözi lu ila. Lu maroma. Lalu töma tönga, na gua zaba fö gua sa da ua. Lu. Ba, li khö ma tole ma döti arö. Ya, iya, lö. Lau. Halo, wa. Kami tu cuma halo, gue. Oh, bisa istiwa, gue. He? Oke. Oh, halo, he. Oke. Oke, sabar, he. Oke. Oke. Ya'ahowu. Terima kasih telah menonton video ini. Semoga dengan adanya video ini dapat menghibur teman-teman di mana pun berada. Film ini dibuat semata-mata untuk menghibur penonton setia Film Komedi Nias Channel. Jika ada kesamaan nama dan lainnya, kami mohon maaf. Semoga dengan adanya video ini dapat memberi manfaat tersendiri bagi penonton Film Komedi Nias Channel. Pesan bagi penonton Film Komedi Nias Channel. Hidup ini bagaikan roda pedati, kadang di bawah dan kadang di atas. Tidak selamanya di atas dan tidak selamanya di bawah. Semuanya punya waktunya sendiri. Seburuk apa pun keadaan sesama kita saat ini, kita tak punya hak untuk menghina, menginjak, dan menjengkalinya. Hari ini mungkin Anda yang di atas. Namun perlu Anda ketahui, siapa sangka bahwa hari esok dia yang Anda hina itu yang akan berada di atas. Tak perlu menjadikan kekayaan sebagai kemegahan diri, karena itu hanya titipan kepadamu. Bukan oleh karena kekayaan, bukan karena jabatan manusia dihargai, tapi oleh karena perbuatan baik manusia diakui kehebatannya. Jangan suka mengurus hidup orang lain, biarkan dia mengurus hidupnya sendiri dan uruslah hidupmu. Hidup ini sementara. Segala sesuatu yang diterima, disyukuri. Jangan gali lubang untuk Anda jatuh, sebab kesombongan racun kehidupan. Mari saling berbagi, saling hormat-menghormati, dan saling mengasihi. Jangan bermegah di atas ketinggian. Jika Anda jatuh, Anda malu sendiri. Oke, terima kasih kepada teman-teman penonton Film Komedi Nias Channel. Semoga video ini bermanfaat kepada kita semua.